Dispela em ples Tring, and yupela wok nau long kukim saksak, o lain bilong we bilong tumbuna. Na i orait long yu, sapos mipela tepim yu, na video yu, na bihain narapela ken lukim, na harim dispela toktok, em i orait? Ia. Okay. Okay. Thank you. Okay. Na nem, yu kolim nem bilong yu? Imelda. Imelda. Okay, na arapela i stap insait long piksa, yupela orait? Ia. Yes, okay, wanem nem bilong yu? Diane. Diane, okay, na yu kolim nem bilong yu tu? Georgina. Georgina? Okay, thank you, thank you. Okay, thank you. Okay, now this is Imelda. It's June 28, 2014. She's gonna tell us about making saksak in a clay saucepan. Go ahead. Wen tumondu ki, wen tumondu. Tumondu pe be, os te tumondu ko wande pe uyo. Ki wase kwau. Ba as tumbuna tani. Tumondu rendi rundu. Di ni os pe mi wase ro. Gos rewe. Martu, martu te lendu na rire, os pe na rire. Ite i wani ni, iri ta wini i, i pe osi embere ndo. Embere ta ko. Ite i os. Minye teni i os pe na rire. Os teni i os pe rire. Di i os wan tu gete? Ye, mem gang ning os. Mem gang ni wuti, ye os wan ke tahu, ngeri lendu nem ruasa kau. Wa, wa. Mune ni fuasin kwen. Mu di nge uga suli kap. Uga suli kap di os wendu kwa we. Di gos use di nge wanga gibi. Gidi i di nge kwa di mone pe kao. Ministre nim gar. Bi biate. Etenangi te kateri. Etenangi te kateri pre. Di kawa kue. Di kira nu wase tu puyana. Os te nyoi kundu nete. Uga kau. Tiri gos ona use segi. Tiri ure du gudu ta o. Ona pe wete yewon. Pa kin te yewon. Wase kini muru na ala segi. Gat tem na gar rebe os pe kawar rebe. Kawar pa ta kiri bo bete. Unja. Te gat, gat meninga ne ko. Gat na mena kawar bete. Te gat muso camera facing backward ga, gat te fuene. Ia, ia timbri gat. Beghi yabe tumbuna ni sol segi, kokuni sol segi, teni gat pe minye rirege. Bag sol segi tani nyumo te wase rinde. Wambi te wase rinde. Ni minye rirege. Ona nunti titi gos pa ona sese. Ni te gat te na yiri. I'm sorry. Mama, mama. Ami ta bo. Mama na boy break am. Ina, un good nimbi grai ba un good ona na stana yuta. Ni kwa awe te weta ni kwa awe gro. Aw. Nu wase te kuyanda. Iti gos pa ona sese. Ona sese yo. Ita o ni ni o sese gos. Dai mi na bo sijin. Wase kuya. Jiji, wase te kuya. Wase te kuya na ito os te. I os wan bu ona ni. Gos pa o sese gos. Boil. Tu ni. Waya uya undi. Anje uya undi. Wa gos ono. Gos te bri. Tanga ria dugdi. Tanga ria dugdi. Gos te ona use segi. Uya te ona nimbi segi. Pugri bu gos ria dugdi. Wang ke begitu so so ona usia. Gos te ona nimbi segi bu gos te ria dugu. Gos te ni bre use. Wi ona nimbi segi. Gos te bre. Ni ogene ne be tari fa se we. Ogene ne be tari ogene use. Tari use ne. Tari oya segi. Ogene use. Tari ogene use. Pugri o. Wase budo kui kui neta gos te ono. Segi di gos te. Use ye, ada dugri use di use ye. Aku te anta bronto. Aku gudam ko gos te ono ke ose ji. Wase te ona nambe te ona nambe segi bu. Bu gos bre use. Wang gebe gebe usi usi usi. Uge bi wan kao. Uge te ana guro na gar ko. Gos re du gete. Wang gebe gebe o sa ate. Os te pa. Ngo mona te di wa wara wandi. Te be nyeng nyeng te wa te di wara wandi. Gos o sen go wa ye. Pa ye. Gos ta an go. Uga te wan kau. Uga wan kau ku te. Gos te grau. Uga te wan kawa kubri. Buyi wan. Gos te ona ki asi uga te wan. Uya te kutu wana ka ora kubri. Be ko denge tane mo. No kate. Gos yewon. Gos ana guro. Da yinu ni fana fana ni go. Wan pre, wan pre. Ni mi yeto nan. Ye nganye na. Nambra. Bagande ya ya. Wa ni ya. Se yo ko ro mo ra sun. Wa wa yo. Le pra usani ga. Nye te wuye te wuse ye. Ra bar ta wa us. Papa mere berapa? Pe mone ora wandi. Mone ki wo kate kate me yukutu. Papa kete ta kawo. Wow. Ni ni manga wase gra. Kone te wara wani. Yo kati. Wara di minye ke kawo. Pen kawo pre. Dani minye te wase wan. Tiki daru. Minye te wase wan ata nan. Wase te gre. Wase te gre. Demi minye te na di go wan. Mana te? Mone te. Anda ora ni gos pawo di ni. Minye te apa? Ya, di te wase wuwo. Oke, muq tene te wase. Wase wuwo te bebe. Wase pui onde te minye te na. Mone te rai bara. Wana ai to se to wara. Be na jan rana ne. Nge rende le gas di minye rana kedi. Be na jan rana ne. Wase rai. Te nu te, ni tu moren tawali, nu wase wala. Thank you. Wala ni te kawo. Garwa. Ano ta gawar si? Guys, la la. Ni te wase, wase, wase. Kita ni pepe. Dawa mo gawar si. Ni apa ni kita wase, wala gamo. Muq tene. Ni pawo narap lagi. Oh, te ni. Te kita mana mana pawo pawo te. Mana te waru wani. Beghi asi beghi rende mir bei mone te beghi mir bei ning. Wan ona. Te wase pe wuwo sa gita ni fuese. Te fui ni wase pe wuwo. Ugri pupen bir se ji gos pawo. Ni te wase. Dejin. Ni te bukle wase te. Ni te nande. Mana urai gara gara berkau di te gos kwa. Kwa dinggo minye te nande te waro ni te gos te wuwo. Di te wara wanda wase wewe. Ngamana ada kawang. Gua gos ta pi kwa. Wase tu aku beli te. Te warung. Ngantuk kok. Okay, muni. Muni, okay, muni, second sa semba gwa diwan. Iyo, muni kwa. Muni kwa. 1 second. Tese, wuye fura bin se je te se je na kwa. Ina ta kuchi kuchi kwa di te. Wote miri kura ni buri sete. Ye te. Kwa dai ni nan pre o. Awo be nan. Nan pre te gara gani. Randi te pawo, ni te randi te. Gos te o se ji. Gos te o na ki o se ji. Gos te ina te. Te pre, puch puch le. Gos te mana kata kwa. Dan minye nan pre. Minye te nan pre. Minye te pawo. Si nan pre. Minye te gos pe te kawo di wali te wewe. Awo, ta paye. Minye, minye. Ai bab, ai pawo, ke. Ai bab. Te pre, te subscribe. Nge gos te tu mote te ye. Anita gos te o pukri te ye. Anita mai. Gandi di gos te idia. Anita mingi ni no di gos te. Hey, mama, tu mote te ye. Sako te na gani te mu. Te itu pa ni. Dai tu men. Hey, wani, wani gos te ayo ndo asali. Wewe sigi na gos te wewe. Mi kare padi. Kare gos te. Padi ko na pelar, dami kare mami. Bueno, gos te. Ya, ir gab. Atu wadi ka. Munda ya. Ya, munda. Segi. Munda ka. Segi. Segi gini ra pigi. Hey, wase wan. Hey, wase wan, wase wan, ibra ya. Wuye mir ko wani gos atari we. Wani gos. Mir ai, mir ai. Wani gos. Ani. Ni wo ye ni gos ko ba. Moyu, mo di pre. Wa, wa.